Hello, ripengrang, sakantikon nimsaksua Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 29, 5 months, 2025. De, da·ode na·simana mijalni result-ko bang·gija niplatnamo, mijalo de na·simana anga baitako on·achim. Mijalni result-o de na·simana first-o de 12 kal·a, second-o de 95 kal·amo. Anga na·simangna mijalni video-o second-ora baita 5 ending namen success ong·e manamo. 5 ending namen success ong·a. House de na·simana anga mijalo de 2 aro 3-ko on·achimo. Ending de na·simana ending de 4, 5-ko on·achim. Ian 5 ending de namen na·simana second-o namen success ong·taiamo. First-oba na·simana house de namen success ong·a. Second-oba na·simana ending de namen success ong·taiamo. Da·ode na·simana da·alni bako house aro ending-rangko anga na·simana ra·benga. Na·simang kal·e nina gita man·genmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, namnikode na·simang angni video-ko subscribe ka·e donbomo. Basakoba de na·simana antisao salbonga, antisao salbri, salgittamba success ong·a, basakoba de salgnirangba success ong·aiamo. Da·ode na·simana anga da·alni house aro ending-rangko on·atna skang na·simana ian an·tangni isapko nichengeming na·simana on·atgen. Je mandean na·simang da·alo house ra·na sikenga, ra·na gita man·aigenmo. Da·alni house de, da·alni house de anga 2-ko man·ane. 2-ni value-ara 7. Aro ending de 9, 1 mo. Je mandean na·sima ra·na ska, 9 ming 1-ko ra·na gita man·gen. 9, 9, 1. De, da·ode, je mandean da·alni bako house ra·na ska, 2 ming 7-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 9 ming 1-ko ra·na gita man·genmo. Ripengrang, uniko de na·simang je mandean tari kal·na ska, mingchigni guti ong·katgenmo, uniko na·simang tari kal·na gita man·gen. Skanggipa 27 72, 91 19, 79 97, 12 21, 29 92, 71 17 dake kal·na gita man·gen mo. Ino mingchigni guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigen. Da·ode, da·alni house-rangde erangan, da·o anga na·simana pial number-ko mingbonga select ka·bako on·atgenmo. Da·alni pial number-de na·simana ian second-ni de, double 4-ko ra·e nibo. Double 0, double 3, double 1, double 6. Double 6. De, na·sima uniko all pial ra·na gita nangjawa. Uniko de na·sima ia double 1-ko ra·e nibo aro ia double 4-ko ra·e nibo mo. De, da·alni video de ian na·simana all pial ra·na nanggija gita on·atenga. Da·ode, da·alni direct number de mingsa house-oni mo, 6 house-oniko, 64, 60, 63, 61, 65. Iako ra·na gita man·gen mo. Ripengrang, uniko de angni hisapni gita ia 64-ko ra·e nibo, ia 65-ko ra·e nibo mo, ia mingginiko na·sima ra·e nina gita man·gen. Da·ode bon·kami hit number-ko anga na·simana ra·benga. Da·alni hit number de mingsa house-oniko ian bon·kami on·atgen. 0 house-oniko mo. 04, 04, 05, 03, 03, 01, 06. Iako ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, uniko de na·simangni hisapni gita iako ultai ka·e nibo mo, 01-ko aro ia 03-ko ra·e nibo mo. De, ripengrang, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.